ขอไหว้สาสังฆาเจ้าตังหลายทุกตนทุกองค์เนาะ ตี้ได้มาร่วมพิธียกยอสมณศักดิ์ แล้วก็ถาปนาสถานที่ทานในวันนี้ เป๋นวันสำคัญตางพระพุทธศาสนา เป๋นวันสำคัญตางบ้านตางเมือง ของไปอุ่นพิเศษหมายสี่เฮา ภายในหมายมี สมณะศรัทธา เจ้าครูบาพ่อเสียงธรรมบุญจุมญาณสังวโร เป๋นประธานกว่าพระสังฆาเจ้าตังหลาย ได้มายกยอสมณศักดิ์ พระสังฆาเจ้า 12 ต๋น คนไปนอกหมายมีหัวเปาหลวง เจ้าเถวลื่น ผู้ปกครององค์พิเศษหมายสี่เมืองใต้โคตรวันออก เป๋นกาวเงากาผู้ฐานะตางฝ่ายซึ่งได้ฝ่ายเมือง ได้มายกยอสมณศักดิ์พระสังฆาเจ้าตังหลาย แล้วก็มาตั้งที่พัก นี่ก็เป๋นเรียบร้อยดีงามแล้ว เจ้าเข้าพระสังฆาเจ้าตังหลาย ขับรถออกไปวัดไพวัดมันก็ขอให้ได้ออกไป โดยความสุขสวัสดี ก็ศรัทธามาหลายเต็มบ้านเต็มเมืองนำเลยเนอะ นี่ ท่านหลวงเขา นี่เขามาเป็นนิบาตอยู่ มีสมบัติเนอะ มีโชคมีลาภเนอะ สาธุ สาธุ โอ้ อันนี้ก็เวท อาจารย์ อาจารย์ เอาไปย่างครับ เอาใส่ถุงเสื้อแล้ว แล้วก็ปัดก้นคนเดียวเลย